Diggoo waamaa, diggoona beetote oogeesina'ona shichet Kafi Televizhiini dabbechina'o. Taana chich Kafi Televizhiinooche qannit haaneena'on echa giddeton, haaneena'on giddi beetoochna tookiya gamo taana Tanaf Qartane ciirooch beddaha tookiya gibo. Shishindi katamee qeejoo kapitaalee baajeton tatoona shuunooch hechiyooch maccee xeppee umiyee echeena'on wochooch shuunee bi beemoon gettete. Ebi getteto katamee qeejee mikree kechi uuchinee nati uuchinee guudee yixinee kotee iinjooch giddet gawaatee ripoortoochene. Nane Admaasu Phexiros qannayit haanoon Marshesef giddeemon. Shishindi katamee qeejee kantiibeeno doono Habtaamu Gabreyesuus katamee qeejee mikree kexooch uuchinee nati uuchinee guudee yixinee kotee iinjoon bo giddit ripoortoona kapitaalee bajetee gawaatoon tunoon biriitone. Kapitaalee bajetee yamoon ciinnimoona hinaree bajetee natooch 21,840,891 faa 68 saantimoon gawaatiyooch yameetena and beddaha nati yamooche and beddaha katamee qeejoona 18 miliyoona 38 Bo giddit shuunee ripoortoona malleteto inde shuunee gawaatooch 21,840,891 biroo yedan bo tunemmoona, ebich beddaha 18,038,886 yedan bo gawaatiyoon gettitoonem. Ebiyo ballooche shalleemoona 82 kishoo shuunooch heyoon gettitoonem. Interpraayizoona industirii shuunoona katamee daqqoona qechet shuunee malloon halloon ciinnimoona shuunet indindee shuuneena'on daakkoona gidditoonem. Ebin ciinnimoona yamo yedan bakkoo baroona neexoona tunaba gooree wottoona shuunooch giijoo hakkoono malletetoonem. Kantiibeno goyee shuunoon ciinnimoona qaawee shuunoon koonjita yaroona gibaatoon giddita shuunoo gaawee hinnoona shaadde beeto tunoon tiijjitoonem. Kantiibeno gamee shuunee gawaatoo beet daqqoono giddiitino tunemmoona showee qixee kicoyee beshita baree gamee kicee guudoocha shappee beemoon tiijjoona ebiyoo tateemooch kaattoon kotitoonem. Katamee qeejee daqqoona kooridaree umiyo beet daqqoono yameetoona kotet kaattoona shuunee beeto tunoon gettetoonem. Maccee diggitinee xiishee toomooch qihee kicee shuunee yunguroona awuddee qateenooch koonjita shuunee beetoon gettetoonem. Kantiibeno giddit ripoortee toomooch mikree kechina'o iina waanee qoytoona shalligoona tiyaa xoobechino wochoo ichetem. Katamee qeejee akkabaabooch, maalet mazagaajee akkabaabooch baaysoone shuunoono shuunee beete, oogiti worgaadiki shuunoono shuunee beete. Mazagaajee akkabaabooch af beetee and af beetee and gaar shuunoono shuunee beete. Baale guddaayo ichee wottoo goola la yeqeyo goree imi qayo oogi ino itti jamma mazagaajee akkabaabo qooyaan mazagaajee no wotto mazagaajee akkabaabo beeti kiyaasine shuunoono hayil bichaal maqooti no and kaati negerooti maccooti gaati moocha oogiti worgaadiki shuunoono ichee beetete ebi shalli botaate. Aroota tunaballi gaawe shuuno shuuneeti noochone. Gaawe shuuno shuuneeti noochone, aroona dabbo qaaye. Dabbo qaaye ini gabini giijoocha maadda kantiibino kotito mani higge wottee botee ona kexi namooch icheti gidorete gedo. Oogiti worga kidama ne are gille sebe no tanna tano min horat masal gon awaj ne. Gidde rette mo boto higga wot ne bote. Shafto ke jibote gida awaj ne gedo. Ila awaj tepoona mazagaajee akkabaabo bee oppechino fu lechino. Ano ochi 20% akkabaabooch beeta goono 800 ne gawtino higgawotino Tikkicha rooch no ripoorto kantiibi ripoorto shalligino qoton shalligooch guddooch immoota beeti shalligo itti maanaana kudhuu fi gidduun maanaana guddifachi qalbii baay'ee tolchi beetii fi waan addeemaa Wanti kana nama hojjetu ta'u, naqqannaa kana gochi, gama waan raawwachiise gamichi, eh, oolchi fidna ta'uu qaba. Qaama, eh, waan kaafee fidna ta'uu qaba. Kadhanii qaama jechoonni nama ofii kootu fidna. Shishindi katame qeejje batti batti daqqe nalle kexo baajete natooch maaco beshiyooch biyyechit hukkoona yarere koborena'oche yamoye damba gawaato bi hakkon archite. Nalle kechi 2017 baajete natti shirte aganena'ochi gawaato katame qeejje mikkire kechi uuchinne natti uuchinne guude yiixinne kote injoocha gidde qoppete. Ando haano Admaasu Pheexiroosichone, Taamiraat Hayil giddemon. Shishindi katame qeejje mikkire kexo uuchinne natti uuchinne guude yiixinne kote injoon geddite. Ebi injoona katame qeejje batti batti daqqe nalle kechi shirte agene shuune gawaatoon nalle kechi pirezidaanteno doono Mebiraatu Immir gidditone. Nalle kechi pirezidaanteno giddit mooshooche ikko hukke moosho tunemmona qachi baajete natooch yameetona gawaateeton biritone. Inno beshit 2017 baajete ikkinne qachi natti shuune gawaate gooroch gooree raagooch hukkoona 136 koboro, yarerona 132 koboro, ubba kica 268 koboro giddeto tunemmona, eb giddet ubbe kobore toommoch olla maaco beshooch hakkeete, maace miikko balle gishoo no bekkihe. Inno beshit 2017 baajete ikkinne qachi natti shuune gawaate gooroch no nalle kechi maace miikkon balle gishoo shakkiyoch yameeta, yameet buna balle gishoo shakkiyocho hakkeete. Yaw bishaalle beeto maaco danet koboro wodditana ballo qoodena besheto, matna ubba maaco danet qoodochi. Ebo mono yarere mooshona maaco danet koborena'ochi meetono tiijjitone. Yarerona giddeti 132 koboro tunemmona, ebiiche kenameche biishi yawoona giddeto 55 koborone. Eb giddeta 55 kobore dakkoche shuunona hicheto 27 koboro tunemmona biishe maacona hicheto 28 koborone. Besheto allone. Giddet kenameche biishi ya koborochena 49 kisho shuuniyocha kechena, 51 kisho tunem koboro ya biishe maaco danetone. Inno beshiti 2017 baajete ikkinne qachi natti daagooch ubba yarerona giddet koborochena kenameche biishe yawoona giddeto 41 kisho tunone bekki beeto. Ya gidde beet yarare mooshoche kenabesho kenameche biishe ya wodde kisho daammi beeto tunone bebekki beeto. Nalle buroche kiceeti gijje gamiyoon beqqimona nalle kechi pirezidaanteno doono Mebiraatu Immir dabbimoon gidditone. Gijje gamiyoon ciinnimona no beshit 2017 baajete ikkinne qachi natti daaggooch no nalle kexona qeche tukkona yarare mooshoche kicoona 54,949 birowo kica no katame qeejje gami goore kexoch gamo giite. Ebichi toommoch mikkire kechina'ina waane barbare qoyitoona shalligo giddeto tunemmona nalle kechi pirezidaanteno waana wochoona biriyoona icheta ceeni qaarona kasha tooccite. Macce tiqqe iwe bushaare gaacon gamnona macco gaachemmoch shuune bi beemon Kaf guude gawaatti dubbiye qeejjo archite. Naayittine woxxon qoccoch ciiqqaali macce kuxina'on barita qaawom dego iche beemo getteete. Habtaam Woldesillaasich daakkowete. Dubbiye inde qeejjechino hini gallaame taatoochi inde gabo macce iwittinoon xiishiyoone, bi iwittinoon xiisheeti macco uumiyoch eddechoo tunetoch macce tiqqe iwe bushaare xiishee shuuno daachoona ashii beeto tunetoch gogee shuuraaro gimo kaawuye itone inde qeejjechino. Maccooni tiqqeti iwe bushaaroone geton. Yaw maccoon tiqqeti iwe bushaare shuuno no ciinnemmona, yaw taatoo bi aafi bi kottit gizo woddee gooroo bi tunetaana bulla, hagoor bariti hinnoona shuunooch geetone geton. Hagoor bariti hinnooch shuunooch no gemmona dubbiyo baattone, ambazana shawee tookka baati mooyino tunet qoodooch. Ubbe macco iwe bushaare, maccon tiqqeti iwe bushaare toommoch no geddaa beet giicceno beetete. Ikkikke tolleno beetaana, ikkikke iriteeno beetaana bulla no hamma beet kaatteeno beetete. Illa hagoorchon bari beet mooyo amoone, ikkinno. Yaw in maayikiro ikkonoomi maashashaayon tokkee shiita noochi wucce minizaareno woddoo damba kaffiitone. Aruunye shiita woyim atteno wotta aaxxenoone. Woyim atteno aaxxo bono tone kaata wotta no ane qaawe beet gijjeno wotta kafi idano bi qaawe beet shalligona awaajo shashala gechit awaajo men xephotuniyona daqqo immena, bonosh beemi hinnomona no gochi gechi beemi hinnomona daqqo imma kammice mace beet gijjeno beetete. Dubbiye daqqoona macce tiqqe iwe bushaare xiishiyoon gawaato kaani kuxina'ochi kaatto kototo tunooni biriti inde qeejjechino dabbimmono malletetone. Keti iwe bushaare shuuno, shawee tokki gabno naandi no bulloo laanoo shuuraare be shuuno shuunone geton. No gabno nano shuuraare be shuunoch, ande bi aficho mone tone, macco shalligoona dabo bi qaawiyaache. Iiwee bushaaree belletto yeshaane, macco gaaco dane qayon gaawuchi daamo bi qaawi. Mikniyaatum, yaw taato atto giddiyo bi qay gaata maccon qeejo maggoone. Taato atton giddiyoch wotta maccowaane gijjo kice beet, gijjee na'o girecho beete. Amolla qocci akkamiyo woyina dawee dano akkaano. Zeegoch wotta neexemo zeegone geton. Ebich qoco akkaane noocho, hin gaannechina'o, kikke wobaashena'o. Hii bunee giixechina'o. Qoco akkaane no maccena'och geta girgidechina'o geta bariti 4674 girechina'o geta nooch icheti kootena'o beetete. Ebin wotta ebi weena'on deggemmo dubbiyo bi tune qodoch, dubbiyooch iqqo bi alle tune qodoch, wofaashena'on dagete di bunee gaannechina'o tune beeta barbare kutina'o, dego boono geddemmoch ebich aggaaxamona wocho beshiyo. Tuneban aabichona iiwee shuunoon shuunee qoppecho maccooch taateti gaacoon imo qaawiye itiin deggee jechino dabbimmi hinnoona meqqeqqiiti wochoonoo beshiitone. Hini gaaca imona tokkii beet mooch hinnimona no qoppecho, gooroona giire, gooroona keyire macco echa beet, echo macco biye xuuxe ine bi waa beeto. Biye ine bi waa beeto, irite ine bi waa beeto. Ebi irite i xuuxe i waa beet macco gaawe gaaco dano bi qaawihe. Gaawe gaaco imoch wotta qoppecho qanni ikoto bi qaawihe. Ebino imona gaacoon daniyaano hammi beet macco, politike toommocho, ikonomi toommocho, maabirawi toommocho bi deebii beet iritena'o beetete. Ebich no gaawati dubbiyoch beeti iiwee qoppechina'o ubba no maccoch gaawe gaaco imbeete. No macco wotta no qoppecho getti beeti getoon gaawuchi waayo boonoshi qaawihe. Ebi gutte moyo latato bi qay gaata iiwoon qeejo maggoone ibeet moyon ebich aggaaxamona beshiyo qaawiyo galleto. Barbare Afrike showena'oche goye gattoch hune beet guuphina'on Kaf guudo Addih dubbiyo Boqi xuggoch danoona macce tiqqe Bongi bage yaree woddiyoon beqqimona ariye shaddiyoon gedisetem. Keniye, Burundi, Ugandi, Namibiye, Botswanina Lesete waati phirechina'ona taate shuune wullena'o ariye qoodiyoch danesetem. Bongi goye phire aade dayrektereno doono Zelalem Abat qaye gooroch Bongi bage yaro meechi woddoona shitte dicoona kaate shiijjoona qaawetone iitonem. Ariye shaddiyoch qoodet kuxina'oche qoyite immechina'o boono ciinnitoch meeti diganoon boono yeshon biriyoona waammoch sheeroon quyet hinnoona ebi bage yaroche daami gaachoch niyecho boono tunoon malletetetem. Boonoch giit ibbe shafrocho galletetetem. Ariye shaddiye shafroch Tophiye Ikard ibaarech Dokter Aynalem Haylina Dokter Tesfaye Getachin daakka bare showe showa shena'o danetete hano qaabi raadiyoona telebizhine koco Bongi gattoche danetonem. Woraafe daqqoona 179,975 hektaaroye dambe budo uuxona qereyoon woraafe goye beero architem. Woraafe maccena'ochi maayi bushaarittinoon xiishiyooch daakkona gamiye xuupho tune beet bechena'oche uuxo indittinoona danehe getona woraafe hille qeejechinona goye beere wulleno doono Maasrasha Balach getitonem. Hagoori qaawe go'oona ebi uuchi qeroon daakkona 51,040,883 uuchi buchichoon qannayoona beche shuuno gawaate beemon malletetonem. Ebino 20,415 hektaare daakke budoch uuxo ummemmo tunoono biriitonem. Wulleno ebin bo gettito boch ibaariye yeshe hee'och bo beshit wochoonanem. Ooge sawuna chuchet Kafi telebizhine dabbichina'ot hanaachich Kaf telebizhinoche qannit hanena'a wottoch dabbi be yaktina'on shayete hanena'on giddiya beetoch na tokka yago geddeto ta anta naf qatane cheno ade qanna ina'on tokki kallame yago diggo.